Ga Mbori mangapai furani basasa, wa mi nipe furoni nga ani fu tambuahe fu Mbori. Si du sa gupai nga ani du ane. Wa program du be Mbori, tipa pa ro na tipa pa re, ani ainongo ho te. Mbori du ini ginipai nga gu du ho, ko aida tipa pa aboro na aregbo na aregbo. Gu uru nadu gba, ni wiri gu uru he, mi adu rogo ba i ayambu re tipa pa meeting. So mi ainongo gupai nga at least mi nika ndu ka gbia kina dawirani. Ho ani naya ni dawirani, gu boro nga Zande du nga dawiro, mo nayamba ni nga dawirani du nga ni. Si du rogo parani nga Zande, gaani irisa du. Ka ni vura ka ngia nga mbembedi gumero ya, mo naya dawiro du nga ni. Mi adu gba rogo ba gu meeting gere, mi anyasa gu meeting gere, ri kini pe gupai fere nga Zande du nga u, ri ye Australia yo. Na gupai nga at least ka i ka bi gu ba nga gu i ayambu rani tipa pa gu meeting gere ku rogo. Si du wa u ainongo nga u nika gbia Zande yo te. Sangba ri fere. Wa u ainongo nga u nika gbia Zande yo te, then si kini sa gupai nga at least mi kina ya tambuahe fu Mbori u nabi re wa gi du re. Ako ka u mangi wai ka asada gupai nga mi ka bi bete aZande nga gu yo du ane. Si du gere nangia gari sanahe. So mi kina fu ri tambuahe tipa pa gu sanahe re, ono si ni kpakarakpakara nga wa du, wa ani ye na kura program kia. Ani ainongo nga boro nika ye wari wa gere ka asada ka bi rani te, ani nika manga a wai. Ri kini ya no, kina gu bete aboro nga gu yo ka mi bi yo, ka du bete ane. Then si naida gupai nga mi dungura nga yo, u fu nga kina kandara sene fuyo. Then ko karaga tiri ku Australia ri asungu ni, ri ki bi gupai nga wa u andu ki da bi gu community nga ga Zande du Bweyale yo, ki fu bete sene fuyo. So gere gupai nga gu du ri apehe. Then mi kini ya sadi gba ka otu ka be bete agu aboro nga gu yo du. So re nga ani abinga ro dunduko te. Boko si ni kpakarakpakara mo ta ti aboro dunduko. Boko gu wiri saa ri si adu ni kina wiri gure. Ri aya bes 30 dagiga u aida ka mangaha, then ri nika karaga tiri kina ku Kampala ti gure gbo du re. Si du mi ki ya sadi gupai nga ka otu ka gba ti gu bete aboro nga gu yo nadu. Then ani kini sungu fuo re kporo yo. Fuo sungu ani kporo yo, mi aberẽ gupai ti mi nga wa mi nape fuo agi aboro, so ni ke kura aboro kina nape pai ka i amangaha ya. Ono rengo gari amangihe amanga. So rimo ri nga Christine Debu. Si du gume, gu du dagba ri na kina mama sungu no re, gu kura aboro nadu yo gba wa mama nga Negbio Jadala, i aini tiyo gba. Si du ri ani ima ruga tirani na pa ri, ri adu kina Yambio yo, wa ani atona ka bi ri, then ono ri ima sona awere ki du ni boro, then ri ki karaga tiri, tie ka ndu ka sungu ku Australia yo, then yo gu ya raka kuoni. Gere nga gupai nga gu du Mbori amangihe gba, ri kini bi bete aboro nga gu yo nadu. Ri kini sana gu sanahe nga ginipai namanga rani wa aZande. Si du agu aboro nadu yo ya peka bete apai nga gu nadu ku boro ni. Ki ya gupai namanga yo nga pa school na gu bete apai nga gu du mi aida ka ndu awere na ni. Ya mi afura ku bangironi. Mi berẽ ya nga da i ye nga ni ye ri te, i aye aye bere boko ani anaya fu ri tambuahe fu Mbori. Tipa ka banda ri wa gure, aboro agu yo re ngia nga yo dagbarani nga agu yo naguari tuturu, ka ye ku Kampala, kini guari yo ka ye ku rogo ba wa gi du te. Ri kini ya rengo du pe ani, wa u aida ka ye kono, ya pe gupai nga maybe u nika ye i ki ziro zio, pai nika manga manga. Ono Mbori dia tie u ki ye ki dada wenengai u nika karaga ti. Gere gupai nga gu du re ki ku ba gupai nga u ndu andu wa gu du re, u naida ka fuhe furani. Wa agu aZande du ane, bete agu aZande du ane nga roko rukutu agude, nga gu du ho tipa gupai nga at least i fuhe furoni. Hallelujah. Amen. So ani tunga tata be tipa pa gi. Si du Mbori kini mangi pai du re, ri kini di gu bala nga ga gbaro, wa ri kini ya sadi gupai nga ka fuhe. Gere nga gu ndupai du ani ane tipa pa. Ani ye si, ani ye mbu gu bete roni nga gu roni du ho tipa pa nga ani ini wai. Ndupai ani ka mangaha. Gere nga ndupai du ani ane tipa pa. Wai du ani ka mangaha awere. Ani abi gupai na gu bete abakumba nga gu yo du ho ki bi gupai nga wa du ani ane dunduko ani mangi. Si du ani aya nga me, si ye na gberesa rimo ya ako, ani afunga fu gi boro tore gu bete rani nga gu rani du ane ye ni gi yambahe du re. Si adunga tipa pa sona aboro dunduko te. Ani ka giaha ni wenengai wa du e du nga ga rukutu agude. Ani arengbanga ka nyasa yamba gaani binza aboro rogo agu aba du yo rogo te. Kura aZande gu du kina ima da ni binza yo tooni. But agu rani du na rukutu agude berani, ani ka dia ri akporo. Gupai ani ka mangaha awere nga ani ka dia ri akporo, ani kini ye na gu he re ku bangirani, ani kini zaki e, i kini count aparanga gu du kina berani kini bi namba ha wai. Si du gu ri akporo re du ani ka ke ane. Nga ri kporo sa, ani andunga kuti gupai nga kpiapai wa du mi nga Philip Benjamin, mi na agude wai te. Ka ani mai nga wa gu du re si undo rani te. Si du gupai ani ka ndu ka mangaha nga me ri kporo sa, ani ki kehe, wa ani ka geda agu ahe re, ani ka bi namba ha nga wai, ani kini ka baraha na gu namba nga ga agu rani du ane dunduko. Bakere tambuahe fu Mbori, gere nga gu undo Christine Debu afuhe furani, wa agu aZande du Kiryandongo ane, wa i ya undo bala sa nga ga rukutu aroko nga ga agude, ani make sure nga aboro dunduko ri kporo na ri kporo di wiri aroko bisue bisue. Gere nga gupai nga gu du ani amanga awere, ani adia sura tipa ka kida furoni, tipa gupai nga oni ini gupai ani amangi eno, ani ima nyasa ku ane. Tambuahe foro Christine Debu, tipa ka bi rungo agi aboro wa gi du re, nga agu aZande du Kiryandongo ane. Mbori du na mo ki fu maku, gbere tambuahe.